Mazīmai imtun wals. Nu jā, wat, wissan ast grazzu, teinū lānza na stawīdan kīrsnan stallikan. Nu jā. Mazzi biskin prīstatīntun swāise dēlan stabbikan sen. Sta ast supnagrāfiskai stabbai, wat, sta ast pirman rēizan, kaddan zmānes wīrst widāwusis stawīdan stabbikan šandēinan. Wa. Nu, sta ast wissan iz Aīstjan marjan. Eraīns stabs bēi izdirīntun. Be wat, ka bēi, dīnkun, ka bēi na stabbikan, sta wat as enwidāi be glūbalusi. Kawīda mazzi būtwei iz glūbalins, ast galwas prāts, anga delli. Nu, wat galwas prāts bēi wat šis, tāns bēi aīns iz uka pirmans. Ezze akins, jā? Waidin. Ezze akins. Jā. Nu, be dīgi šis bēi aīns iz uka pirmans, šis, be dīgi panzdau šis tikka, be tēt aīns pas kittan, wat wissan kittan. Be ka sta akis per stan? Kawīda stas, ka stas simbolizē? Nu, sta ast kāigi en, wat, minēi si bēi sūrtulis, kwēi wat stas tāls. Tāls, pa tāls. Wat, be stawīdas akis en stabbamans. As deznimai mērīwusis iz stan prātin, kāi wat stabbai turri akins, be wat tēt niggistai izgūbi glūbatun, niggistan stabbans en akins. Adder sklāits akins dabber kawīds ast Stwi buwāi wisawīdiskai, ikaswiddan stabbiku. Mitolōgiskai zwērikai? Jā, ikaswiddan stabbiku, kawīdan, kāigi asibban, as glūbai, kāigi tenā ast. Nu, wat stawīds grazzus stāls, stabbikai, infōrmacija, nūsas platikas. Wat stwi mes turrimai birbintwei. Sirzdau dwāi Daugawans. Sirzdau dwāi Daugawans.